Oh, ancheuj, quanta bela gent! Qui, dòp un procès, un àut, l'é na sequela ch'a la finiss mai, e mi a-j son semp andent. A j'ò protestà, a j'ò facc la lamenta, ma a resta inùtil, sensa mi as fa nent. E se a son qui, tra si avocat rampin ch'a-j men-o tut ël di la bartavela. Vardé, giurati, che se assòlvi nen, staneut a-i riva ël diàu ch'av sgarbela. Fra i quali, qui tra noi, mi, par esempi, am son svigià staneut setà ans al lècc. J'ava sognà che a cà, pròpi an col tempi ch'a-j cianciavo pì fòrt tucc si avocat, j'avo cmensipià la caria dël vin vècc e ògni 20 brenti am no sautavo quat. Si avocat, jun për civil e l'àter difensor, tra lor s'avdivo assè cme can e gat. Col-là a-j ha dacc dal rammollito e st'àt, tum! A j'ha tiraj un caramal ant al mor, mès inciòst e mès sangh. Pòver avocat, l'ava la ghigna cuncia a doi color. Aiut, pietà, corì, ciamé un dotor! A l'era an comercio da ospidal di mat. Mi a sentiva crià: socors, socors! Ma là, al mè pòst, tranquil, pensand a cà, a smijava ëd capì: Casors, Casors! A-i manca mach, dòp tuta sa rablada, ch'a-j sòrta fòra adess quàich cat dë bò për fami butà su n'àutra quinzada. Sëcca, sporìa, pes che na saiëtta, as presenta na vègia ant ël gabion, imputata di ratto e ëd corussion di minorella, voglio dire, ëd na fiëtta. La part civil, durant la discussion, a l'ha semp batì ans la gaia forosetta. Mi j'ava veuja ëd sautà su: ma permetta, favorischi na cita spiegassion. Ma peu j'ò pensà ben da fano a meno e am son votà a un giurato. Për piasé, ma si gaj forosëtti, ma o ch'i vivo? E chil, dòp avèj studià për quàich moment: a son cassador, neh, ma di si gaj lì mi a n'ò mai ancontrà për n'assident. Ël giurato ch'a m'ha dà sa spiegassion, l'é jun dla Srin-a, as grinavo ben, përchè an tuti ij procès, sensa ecession, chil e mi, mi e chil, j'ero semp andent. Pussé bèstia al giarnava e pù as fa ben për j'avocat, sa rassa d'ambrojon. Lor a-j serno ant ël mass ël pì cretin, peu a-j fan dì che Nadal al ven d'amson. Mi, studiand col'aria da imbecil, pensava: va, ca varda ch'a t'èi ben pià, ma peu m'é vnimi al dubi che anche chil a stimèissa l'istess ëd mi, o pòch o tant. Përchè, arivà ël moment da salutà, mi a j'ò dicc: feve furb! E lu: atertant! Grazie, Elio.